Namchakso sakantikon angni gitagipa videoni, anga da·o na·simangna ia videoko ra·baenga. Ia angni video asolgipade ia bijalo chingni bura-buri ia BS vlogni video tarianigimin angni bura-ara ukon nikemna hala ong·a, angko Hi, good morning. Sakantinan namgipa pring, namgipa Merry Christmas. Dingtangmancha anga da·alo sakgittam, angni nusari LMB ma·gipa, angni adatang Chisak vlog, angni mosatang BS vlog TV, iarangni jegrikanigimin anga bang·gija na·simangko mol·molatna namnika. Maina an·ching YT-ko jakkalengon, songo noko mai ong·a, aro bachi songre songgabata ia gimikko share ka·grikna, videorangko dakchakgrikna ine an·ching YT-ko jakkalaha. Unigimin anga dingtangmancha dike mol·molatenga, mandeni gualanide je dakeba mande jemingba an·ching jegrikna, agangrikna ba nanga, una YT-ko galchipnabe. YT-ko galchipgija, na·simangni YT-ko run ka·aibo, na·simangni YT-na nang·ni mobile recharge ka·anirangko na·a mai dake YT-ko gala ong·ode na·a man·pilgen. Dingtangmancha anga na·simang sakgittamkon anga dike mol·molatenga, na·simang angko dakchakbiaha. Na·simangni dakchakanichi, na·simangni ka·saanichi angaba monetize ka·na man·aha. Unigimin monetize ka·na man·anigimin anga na·simang sakantikon anga mitelbia, angko dakchakgipa sakantikon anga mitelbia. Ia mitela baksa anga na·simangkon dake mol·molatenga, na·simangni YT-ko na·simang galnabe, jakkalaibo. Maina YT-ode dos dongja, an·ching mandesa ong·e mande je dakeba an·ching jegrikna, agangrikna nangnaba donga. Indiba angni video namja ong·oba, na·simang angni videoko nie angko dakchakanina anga na·simang sakantikon mitelbia, maina jegrik inggrike, agangrike daka ong·ode an·ching YT-ko jakkalanio on·tisa viralna jakkaloba, na·simangni video viral ong·oba, maina an·chingni knagrikanio, agangrikanio, hajalba sanaba rongoknaba donga. Indiba ia angni aganatanio, angni ku·rangrang kattarang namja. Indiba na·simang kema ka·pachina anga na·simangko mol·molatenga. Na·simang ka·sagrike, comment ka·grike, na·simangni dakchakgrikanina anga namen angni ka·tong gisik gimikchi na·simang sakantikon anga mitelbia. Anga bang·e aganatjaenga. Na·simang kema ka·grike, ka·sagrike, na·simangni YT-ko jakkalangode namaigen. Maina an·chingde jekon agana ua Chusang vlog, Chusang vlogkoba baita manderang chonnika chel·epa, indiba da·ode bia Chusang vlogba dal·gipa ong·aha. Unigimin dingtangmancha na·simang sakantikon YT-ni gita anga an·tangni group ska, an·tangni ripengskarangko anga dike mol·molatenga. Na·simangni gisiko ding·grikaniko, na·simangni gisiko sagrikaniko, na·simang name ka·singrike, ka·sagrike, phone ka·grike, agangrike, na·simang matchotode anga mitelbegen. Maina an·chingni YT-o dingtang dingtang an·tangtangni uia ma·sianiko, an·tangtangni changa sapaniko, an·tangtangni re·a doaniko, an·chingde share ka·grikna inesa YT-kon jakkalanigimin. Anga dingtangmancha, na·simang gisik sapajachina, na·simang ka·onanggrike, ka·tongmatgrike, saksa sakgipaming jegrike, agane rochajana gita anga na·simangko mol·molatenga. Ia angni mol·molanio, na·simangna maiba gisik sa·dikani dongode, angkoba aganatna man·aigen. Unigimin anga bang·gija na·simangkon dike mol·molatenga. Na·simang sakgittaman angko dakchakaha, LMB ma·gipaba angko dakchakaha. Ia BS vlog TV-ba angkon dakpli dakchaka. Aro ia mamasong Chisak vlog dakpli angko dakchakaha, na·simangni dakchakanichi, na·simangni ka·sae angko dakchakanichi, angni ripengskarangni dakchakanichi angaba 4K memberrangko man·aha, 4K subscriberrangko man·aha, unigimin anga dingtangmancha na·simang angni videoko nisue angko dakchakenggipa sakantikon anga mitele, anga bang·gijan dake uiatenga. Ka·sapae na·simang jegrik inggrikgija an·tangtangni YT-ko jakkalpachina aro an·tangni ka·saaniko sokate an·chingni YT-ko jakkalna kema ka·grike ka·sagrikpachina aro jeko aganode, anga na·simangni videokon gimikkon nikaha, niaha, anga check ka·aha, angni check ka·anio maming bong·jawa ine angade nikna man·a. Unigimin anga dingtangmancha na·simangni YT-ko galna man·anigimin, mitamde ia mosaba galna man·enga, galna nangjawa, YT-kode galna gita angade nikjaenga. Unigimin na·simangni YT-ko galgija, na·simangni YT-kon jakkalangkubo, aro mikkangchi na·simang chu·sokgipa aro namgipa na·simangni noktangna aro na·simangni YT-na namgipa ong·china ine anga na·simangko angni bang·gija mol·molanio iako ra·chakpaode mitelbegen. Ine anga na·simang sakantikon angni ka·tong gisik gimikchi mitele angni agananiko iano dontongna namnika. Na·simang sakantikon angni ka·tong gisik gimikchi mitelbea. Na·simang kajia ong·gija, na·simangni phonerango ka·grikemuna, na·simang kema ka·grike, na·simang tom·tomao noktangkoba YT-ko jakkalangchina, na·simangkon kan·dikbee anga na·simangko mol·mole aganatenga. Pilak nitoenggipa sakantikon mitela, bye bye. Hello? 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 BS vlog ma? Oe. Oh. Na·ara, na·songni video tariaba, gri duga dokte mijarango, na·songni video taria, na·songni nang·ni video tarian Chisak vlog aro, nang·ni video tarianiko angni bura nikemunan angko dakple doka, jong dakple doka je doka, andakoba, bang·e jaharo, andakoba doka angko. Dugi hala ong·a, na·songni video tariaba bilongade. Ikora anga saksan tarijaba, nang·o permission ra·esa nang·singara tariaba, indiba nang·ni burara na·ara maiko, na·ara maming aganjama? Aganja angade, angade aro na·songni video tariakoba angade permission ra·oba tanggipanosa permission ra·onigimin angade ma·sijajok, ja·mano nang·ni photo bia ka·e angade photokoba on·atachim, ja·manosa angade nang·ni videokoba angade tanggipanosa nika. Na·ara. Acha jam. Bakura, bakura na·ara. Bakura, video tarina skangara nang·ni segipao permission ra·ama ra·jama na·ara? Ra·ja angade. Ra·na nanggen danang. Ra·ja angade, na·song sawan dike daken, na angni segipa daken ne sawa ma·seni. Nangga na·a, dike daknakoba, nang·ni segipa, pagipa usa, angande dakna kane, angande ka·na kane, na·ara namnikpagnima, namnikpajama, nang namnikja ong·ode angade on·jawaniba na·a, seopaoba sing·sengpabo na·ara. Angade, dini gimana, angade na·song namesa ka·ningko na·song uara, ja·manode na·an dike dakenga, YouTuber daka dakemena, na·a sakemenkon dike mikkaenga nemena angkode dokcho. Dokan. Dokan, dokan. Bano, ni hasil, na, ni hasil sabore. Ni hasil na, maina segipana donnue dakaskenga YouTuber-kora, maiba an·tangni channel-kora. Are channel-kode segipana donnuede dakjachim. Indimangba, na·songni, nang·ni video-ko, asonde nang·ni BS vlog nang·ni video-ko nike mangnasa, biade knatime, asa tanggri knatime, asa biade angkode amat ka·aro. Ukora nang·kora sing·ara aganjokba, mosa Chisak vlog ming angming taria, views-na tarigen niming, nang·nan aganjokba, nang·nan phone ka·e aganjokba, aro nang·ni order on·anasa singa tariaba. Ukora aran a minus nang·ni segipana aganpilja. Aganja angade. Aganna nanga. Tarina na·a segipana donnuska ukora? Na·asa jara ong·gen. Na·asa jari, angan jara. Na·asa jara ong·gen, angade jara ong·ja. Aro na·ara, na·asa jara ong·gen. Daminsa ang number-ko man·eming angna call ka·a. Angade nang·ni number-koba man·ja, call-ba skang ka·ja, na·asa skang call ka·a, na·asa angni number-koba nikoniming na call ka·achim, uko da·ande uija, na·a angko skanggipa number man·e call ka·ani, tol·anabe. Nang·ni number bang·doda anga nang·na call ka·na man·jaba, ma·sia. Angni number-ko na·a achiko man·a, na·ara maina angni miss call-ona WhatsApp chat ka·a. Indakesa nang·ni nike WhatsApp chat ka·a, miss call-ona call ka·a, dakesa anga nang·ni number-ko man·a, ma·sia. Ade, nang·ni number dong, angnaba Chisak number, nama, jama Chisak? Ade, ia mosa BS vlog-ni bi·atana, unakaia? Angni number-ko, indakesa ang miss call soka, unasa ang miss call sokani giminsa, tani number gital, inemingna call ka·e nia. Unora biara aba sing·ode, anga indakgipa channel-ni ineba aganja. Uni ja·manosa angaba name golpoe donani gimin donaia. Uni ja·manode bian angko, angna phone ka·emingna, angko mikchanarang ropa dakaba. Na·ara aroba mikchanarang ropani aganenga aro unbaksana na·ara angni segipa galode sakgniko ra·bona daka, angara jikko galeming angko ra·boming dakode. Angni jikgipa angnara saie·sone on·enga, sai·soe on·enga, gimikkon dakenga, nama nampako amike gale ra·gnok. Uwe bidarangko angni segipaba angko dokemingna re·ebo katangbo, uachin katangbo ine inna·dokona. Uni gimin angari indina katangbo. Na·a angni segipa angko bebegita galbebea ong·ode na·a, na·a dakpatki kusi ong·genchimma. Jara. Chek nang·kode. Se nang·ni segipa galbebea. Acha knatimbone anga aganatna. Mai? Ia na·a, ia LMP-a ma·gipani agangipapa rong ong·a. Mai, kepapa rong ong·a. Chi cha dakeba na·ade BS vlog-de angko ra·na nanggen gipa kattao ong·tajok. Ia kattarangko knaode nang·ni segipaba bate bate ka·onanggenro. Aro tepi gita nang·ni segipa nang·ko ia nokoniko doke rikalateming. Na·a prangna nangomaba na·a BS vlog-ko direct ra·na inede ku·mongani ong·sani olto dongjaode biapra tik dongaba. Chawa sak dok ra·gipa gnang. Ari mo misa. Video-rangkora mai nangana grab play-rang tarie ma upload ka·ata dakna nanga, angkora mai nangana botnam on·atna nanga. Nang·ni giminsa dokona, nang·ni video-ko nikesa angko den dake hala ka·a dokona, uni gimin angade dake video tariakaia. Mandekon na·songni video-ko, na·song video ka·ja ong·ode, dakeba dakjawachim, dakeba hala ong·jawachim, angkoba dokjawachim, na·song manderangan denggu rarasa, na·song manderangan gunda rarasa. Na·a jari. Anga den de dakta romo. Jari dakna an·tangko, an·tang ben sa·dik pile jari dakpa na·a me·chik, mai dakpa me·chik. Shillongo dongera angade, chair kang·jangjang roe, asonge rogen, chair wilwilgiposa nang·gita jari dakjaba angade. Angade. Dake jari ong·e na·a. Namkale ba jari ong·ba antangna de ma·sie. Da·o, knabo ne. Antangnan mipal jui cha·na sangjos me re jari re. Knabo anga na. Angade da·o ia mosa BS Vlog-ni video viral ka·gipakode angade ka·nade gisikde sikanide dongjachim aro da·ode angade biangkode na anga ta dokona. Hai mosa video tarina hai. Meche nora. Na LM bia pagipa dakpo, anga LM bia ma·gipana call ka·na. Nimon angko mani ata dakpo. Naro aiade. Kok jangai mosa. Tama kota ke. Abat pot lasa. Kena tiba nang agan kena ia nara. Inde kemi da·ode bia agan aro. Mamung ja·wa. Na bia manora. Ai bia ke naro na sa angaba. Atan tiku oke. Tara pine po. Na tu kona mosa BS Vlog-ni mamung ja·wa na sa de. Pin kumo na sa dakat ya. Da·ode mai namku da·ode. Manderangan na·song sakgnian soitan dakasa angni. Haida, ango sing·a, anga tanggipino sing·anigimin angaba namrenge ra·emina agana dakaia. Uno ja·mano video-ko nibebeode, angaba ka·dingen donge dongaiachang, ja·mano angni segipa nikemingna uko, ua BS Vlog-ni video-ko nikemina hala ka·aba. Unigimin angaba ka·o nangjolaiaha daknang, na·song sakgniko. Mosa BS Vlog-ni nai LM bia pagipa dakpo, nana sa ba ranta kodang aba. LM bia pagipa dakatena. Niming dakpa daka pibia jokona da·ode mosaba permission ama nora ra, na jokona nara permission da kiasa tariani mosa. Aha tara aba mosa bianan binan phone ka·ema aganata ba. Biasa ua video-rangko nikesa bini segipa nikesa bikode, segipa dokaba bikora. Mainanoba biara angni video-rangko, angni permission ra·arangko, segipana donuna nangaro biara. Segipana aganjako indikesa biko segipa doka. Aro bini a·selan da·ode angkosa viral ong·enjok, gimikni live-rangon angkosa viral ong·enjok, aro Facebook-rangoba angkosa viral ong·enjok, gimikni songni nokni manderangba angko agan pul·enjok. Agangnide. Na namja dokona agangnide. Na apa namja? Na apa namja, mosa BS Vlog-ba namade ujil dok, na den, dakoba mai daktu nera. Na apa namja chapan? Dangadi nampara naba? Na·ada antangko namnikenga, na·ada antangko namnikbo. Na namge para makisa doka saju? Angna na·song sakgnini video tarianigiminsa, ade ukon angni segipa nikanigiminsa, angkode nike dakani aganpa angna suma. Na nama ode. Na nama ode kni, bosi bodak dakple. Mal matha koru we para kancha sera pera dakple nangko dokgni man nang nama ode. Jarini kamna sala. Na·song jararangni kamsa iade, na·song jararangni kamsa, angni dakbare dokata·a halang oko man·a. Jawani noktangko halang ong·atna, jawani noktangko su·su jeng·jeng ong·atna, jawani jikgipa segipa melie nangrime dongako na·song halang ong·atgipa na·songan soitan, na·song sakgnian. Sipak vlog aro gel vlog, vlog manggni na·song. Oi, na dikblok na dakmendene. Dikblokan na·song sakgni. Antara peta silimun ara singko dikblok nian ara. Angade antangko silani aganja·a, angade antangde siljan, diba na·song sakgnian dikblok. Tangni ba. Napa? Ko dakpo ko silnikjokma na·ara. Na·song napa? Sakgni dikblok na dakbako nanga, mikchana gita, BS Vlog angko mikchana, hai dakode antangan, ka·sae rosang na, na dakaba. Unigimin nanga aganata, uno jangade call record ka·aba dongja. Are changaba changjachim, call record ka·naba, ja·manosa angaba ke senga haro. O, da·ode bisong tanggipano angko digi digi dakbang ude, anga gimiknan parakatgen, ingipa ong·a, call record haro. Angade Shillongo dongana, angade antangko ga·sinika ong·ja. Dongjanasa kam ka·e cha·enga. Angade na·songde